Pathian chungin a masa in kipakthu vak gen masa veng lang. Chule tuni hung khawm, nu leh pa, pi leh pu, u leh nau, tu leh chate zosia, la bawn un chibai ka hun bûk ahi. Kei ka hile kum 2001 November tarik 7 khan, tarik 7 leh tarik 10 ni khan Assam Regiment Centre Shillong ah khun ka la lût a, khawkhawm publish na nuai in ama deisakna zal in ka la lût a. Chu tha sawm vel training ka hung bawl a, training ka hung chai, training ka hung chai kum 2002 October tha khan ka umna di, battalion te Assam battalion ah khan ei ti tel u, zia ding ah khan October kum 2002 khan, October hilo, November kum 2002 khan Assam Nalbari district ah khun posting ka chia ngal a. Ka umna kha vak het thei ding ah chun company chuam chuam ahi ziak ah khan, tu Assam Rifle te aina um pawl um maw, zaw leh something a um pawl um a ti gual deu dan khan, keu kha le mun chuam chuam ah company um ka hi ziak un, ka tun leh tu headquarter ah ka ulun, ka usi mi pasal ama kha la um a, ama khun ei la lo a. Chun, ti khan Assam ah khan tha nga, tha nga vel kha ka um a. Chun kum 2003 April tha khan Uttaranchal a di khan second advance in ei sawl kit u. Ti khan Uttaranchal kha kum 2003 April tha khan ka tung kit a. Ti khan Uttaranchal a khan kum 2 ka sep zaw khan, J&K buai lai, ti lai, thingnuai mi a ma ma lai kha hi ziakin, J&K a ding ah tu RR Rashtriya Rifle ding ah khan ei detail kit u. Ti khan J&K khan Rashtriya Rifle khan kum 2 leh tha 3 ka va sêm kit a. Kum 2005 a pat kum 2007, kum tawp tiang kha RR a khan ka va um a. Ti khan unit ka zot kit leh ka unit teu kha kei umna zot kit nai a khan a hung um to man u, Pakistan tawh gamgi khan. Kei le khan ka va chia kit ei leh Delhi a ding ah a la kisak lawk lai tak u hi. Delhi a kitawl di khan battalion headquarter le tu man lo in, base a khan chawm khat ka va um a. Ti khan kum 2008 a khan Delhi, Kanpur ka hung tung suk kit u. Kanpur a kha kum 2 ka um u. Khan ka battalion chu kum 2 um a, hile kei kha kum 1 leh tha 6 vel ka um a. Kum 2009 October khan Barapani tu Shillong a khun battalion moving dia ti kit u, ti khan ka hung kitawl to kit u. Ei kha advance a tai tawl tawl in ka pang a. Kum 2009 October a pat khan kum 2014 chan kha Barapani hun ka um a. Battalion kha chu kum 3 ahi. Kei kha 24 khan ERE ka chia zo kit a. Ti khan kum 2014 chan, 2014 June chan kha Barapani khan ka um a. Ti khan 2014 July tha khan Bangalore kha ka zuan suk kit a. Ka battalion kha Arunachal kha a zuan u, Arunachal pat khan Bangalore a tung kit man u. Ti khan kei kha Barapani pat khan Bangalore kha ka zuan kit a. Ti khan kum 2018 tiang kha, October November tiang kha ka um man a, July 14 pat khan, kum 3 zaw khan, khati lang kha ka kitawlpi to ti khan, J&K lam in ei thak tawpi to, Poonch tu, Pakistan tawh gambi LC hun. Kum 2018 November a pat khan, kum 2021 November chan kha, Poonch a chun ka um a.